怖さを忘れ、暗い夜道をただ一人。Misan nya, muci mqwas. Nanu imi nya? 人目忍べば世間の人は、暗い夜道をただ一人。 Baq su balay. 人目忍べば世間の人は。 這個是標準的，對。 人目忍んで会いに来た。 Nanu imi nya pi, qwas qasa? Wala ku la. Mbaq mung ke Gipun. Qwas. Aw, 恋愛 na qwas ga. Ala gay. 人目, msliq ta balay ga. 人目忍べば世間の人は、暗い夜道をただ一人。 Blaq la, ini na. Blaq la, ini na. Nanu ma pi? 人, 漢字が imi nya ma. 忍べば世間の人は。 Chungiri sulpe. 暗い夜道をただ一人。 Nanak isu nyux syan lungan mu ga. あの意味が何ですか。 Nyux ta msliq balay ra. 会いたさ、 nyux ta msliq balay. 怖さを。 Ru sazing. 暗い, si sazing kita. Nyux ta mngilis. Mngilis. Sya qu la ini ta pkita. この歌ね、ata ro ga、この歌が惚れたの 歌か。会いたさ。 会いたさ。 Msliq の歌。 Msliq、惚れた、違うね。 当たり前, nyux ta msliq la, 惚れた。惚れちゃいけない。 Ru nanu la, nyux ta msliq ru nanu la. 会いたさ見たさは、そう。 Ktan misu lga, laxan ku kwara nanu yaw, nanak isu syan ku lungan lma ga. それ意味か？ Memaw mngilis. その意味か？ Msliq ta balay ra. Ini ta sobih maki ru, ta usa la mkita, wata ci